Ministra da Saúde Odete Maria Freitas Belo lansa Programa Dezenvolvimentu Enfermajen, PDE, ba tinan 2023 to'o 2025. Serimónia lansamentu Programa Dezenvolvimentu Enfermajen, PDE ne'e hala'o iha Salaun Palásiu Sinzas, Kaikoli, Dili, kuarta-feira, loron 1, fulan Juñu tinan ne'e. Ministra Saúde Odete Maria Freitas Belo iha nia diskursu hateten, ema hotu iha banku estudu médikus, parteiras no enfermeiru, liuhusi banku estudu formál ida-ne'e de'it, dala ruma sei la sufisiente. Refreshing training ba ita hotu. Ita hotu liuhusi banku estudu ida, ho médikus, enfermeirus, parteiras, ita hotu, ita sira ne'ebé mak tuir ne'e, ita liuhusi banku estudu formál ida-ne'e. Maibé ho ida-ne'e de'it, dala ruma la sufisiente ba ita, para haree ba instituisaun ida-ne'ebé mak boot, hanesan Ministériu da Saúde. Ne'ebé mak ninia servisu ne'e kompleksu tebetebes. Ministra ne'e mós dehan, pesoál médiku balun dala ruma ho kapasidade sufisiente, maibé presiza nafatin fó atensaun atu eleva tan kapasidade. Haree ba rekursus umanus, ne'ebé mak ita diretamente fó atensaun ba ita-nia komunidade, fó atensaun ba pasiente sira. Haree ba asuntu jestaun rekursus umanus, orsamentu, rekursus, ekipamentus médikus, ai-moruk, iha buat ida-ne'ebé mak ema ida tenke halo jestaun. Tuir ninia área ida-idak, tuir organograma ida-idak iha ninia instituisaun. Husi nasionál, atu iha ita-boot sira-nia fatin, no mós iha rejionál, no iha munisípiu sira. Atu halo servisu ida-ne'e, dala ruma ita-nia kapasidade la hanesan. Iha ema balun ne'ebé mak nia iha kapasidade ruma kapás, expertise tebes, iha área jestaun nian, nia bele haree ba asuntu klíniku nian. Entaun iha balun mós, dala ruma atu avansa, maibé dala ruma ho kapasidade ne'ebé mak iha, presiza duni nafatin ekipa ida, ka grupu ida, atu bele fó atensaun ba ita, liuliu mensajen kapasita ida. Partisipa iha serimónia ne'e, ofisiál xefe ezekutivu Servisu Sosiál, Susan Cantwell, diretora Saúde Internasionál Servisu Sosiál, Antea Ramos, Country Manager Servisu Sosiál, doutór Lourenço Camnahas, konvidadus no partisipante sira. Reportajen Ana Rosária, Televizaun Timor Post.